Ẹse. Ẹse, wo nyo me. Gba vuẹ vwẹ. Tivọ yen ọsẹ wẹ tanẹ efe rọyen eje vwa? Brother Tega, biko, wo hwe vwẹ. Wo hwe vwẹ, biko. Nighere, emu ivẹ otọ ku wọ ka jẹ. Ẹse, wọ da vuẹ vwẹ asan efe ọsẹ wẹ na eje vwa, mi ke djobọ te we-e, ju wọ ra vuẹ vwẹ-ẹ, mi ke ji we bru ọsẹ wẹ ra. Brother Tega, mi da vughe ubiẹnwẹ mẹ. Mi ke hwe we-e, reyọ wọ ba, mi ka rọvwọn wẹ kirẹ aye, ku ivẹ ke ka riẹ yerẹ, re efe ọsẹ wẹ. Gba vuẹ vwẹ. Tivọ yen efe na eje vwa? Mi ka vuẹ wẹ, mi ka vuẹ wẹ. Ọsẹ mẹ nọ obuko uwevwi na, ọ nọ wa tọn otọ, ọ nọ etiyin igho na vwa.